ХӀа? Идрис, Идрис, Ислам. Тоба, тоба. Линеш, линеш, хала ду. Сзади! Хей, хей, хей! Удари! О, хала ду оцу, нижний пасера, вообще хала ду оцу. И цунчу вот ахир ду оцу. Чахва, ай, Рамзан, чахва. Хадерт, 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 мало, первый бир, халхир. Головой был. Пресс, пресс! Пресс! Ла валаш, уллер гечиши, уллер. Хоп, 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 хоп. Ахьмад, Ахьмад, мацӀейна. Лакха. Вай, хьал бала, бац, хьал. Эн вар, ну, ничего, ладно. Ах, не, не. Шу де ле шу, о ле шу. Давай, давай. Али, иди, иди. Давай, давай. Вода, вода, вода. Аккуратно, не убивай. Рамзан, сзади, сзади. Мамад, сзади. Чему вот гири? Маргат, Аввал, Милиш, Аввал, Рамзан. Саб меш хьалта тайцаву, шу тясан цавял. Белла, грубая. Очень грубая игра, как я сказал, сразу. Хьажа, хьал чуветал ба, дуркана ва. Со остай пан чует, хьолет, фу, ман шлоу ба, фу, грубо чует, шлоу. Оца, оца хум пекал, фу, ла. Моя тоже. Рамзан, Аввал, Рамзан. Рамзан. Э, где? Рамзан. Рамзан. Алема на отмёле, окей. Э, чили сюда, ну, Мухаммад. Гол, да. Подбор, подбор, едем! Ай, ай, молодец! Даниял! Э, э! О, Аввал! Аввал, ба. Юля, вага, вага.